Ishi ifo Qhüsheni qo, ketsü thi ashe kau süve khalakti pileve shine ye hoi kepi woi. Ketsü thi ipa ashe kau süku ye December khilana chuna ngeti, Christmas time lala. Ngeti ifo Qhüsheni qo hoi kepi kela isna. Ina alikhuli shina pana phulono. Illo huni avi lo ghivesü. Akimi ghina. Isna ye video shulu kepu dam khaven shiweke. Ketsü thi keji kin pi hoghi keti, pai ko vo. Hu ti atoghu süke kono iqi hu lo wa nipu no ti. He akiniu ashe kau ishi süne ye hoghi keti pai ko ketsü thi süve pu. Ithi ye khalakti pileni woi. Kela khalakti alashe na ishi joni no shi woi. Ifo Qhüsheni na vi alashe va na timi mkigui. Zile laghi thive na nye vi van na shi yu lo woi. Asha la zile woi. Ala khange mu ve. Ala khange mu. Ni she. Ni she kala ketsü thi süve khalakti pileni hu ange. Ketsü thi süve khalakti pileni. Ni she ha ni. Ni she ha woi. Kana ha ni woi. Ha woi. Ege lectures ga sham pai ko. Nya ga na tsau na pai ko vo. Ketsü thi süve vo ithi ye khalakti. Avo khina lupso veni ye ti shi pile chen na cho. Kela atsala ta ghun ke gola sha ye na shi woi. Ni sha alashe sa sunga na. Ai te ya alashe sa sa kupu. Ige dia. Pai ko ishi khalakti pileni ne te ne woi. Ivo kutono tia alikhuli shijuna ni shivo. Alikhuli a kutono shina pi. Isna akimi ghina. Kungu na ifo Qhüsheni sa sa ashala ilo ghive keti. Ina kuna lo ye ta chaha sha nge la vela shona sa ke pai ko. Akila na chaha sho veli. Lo ana chupsi lo ghi kem zaina. Chaha nga sho ngo shi akila na shive tsüve keti. Ina kha ye chaha ye shemo veke voi, akila na sheve pu veke veke. Nke nye ve. Nke nye. Bye bye. Bye. Ketsü thi na ye ti ishi alo ke pu shi ishi ipeghi va na cho we. Ifo Qhüsheni qo ti khalakti pileve pa alo kepu shi alikhuli shijuneve akela ye ti. Atsala na ghule kheuve tsüpuna alikhuli ye shijumova na shiva akila na shiju anye ye we. Kepa na avo pighi achingi ti. Napa kimiye ye khalakti papa tsanike we. Avo tsüpeni ye we. Ipa alhasheve aku ye hi khalakti la pojeku na shivo ipa na khalakti aghulok motsave tsanu na shive. Ipu hina imto ishiwo ipu ifo Qhüsheni qo onye shiva na cho. Aza kuna kuja keghe kavoi. Gana pa steam te na va pega chenye pe shi kala ti zanje pa steam te cho alo alo mga pe niwe. Ige onye shiva na cho. Akila na tia alikhuli na alikhuli kumoto ishipu. Ifo Qhüsheni ya na tsivepu khalakti. Pam kala. Khapevepu pana flop pena na cha pana yeula. Aka kuni hona phlongo jenge ti ning phudola ya alakshok mo kepi. Ege ti itakshok mo la. Yumo slim lo nge ti. Pasa hona ni ishke we. Akini ula ithena ilo akini. Isna ya na alikhuli shikhin bin na ilo ya skena. Iba iula gini agulok ma shabu hu gini wong. Ike ithena itho. Ithena hu ke bu shakini ma pi. Na ilo ke ke lo hu ke bu shini ma pi. Ni ithena ilo ithuve je nimbi kem ne akamla na akamla ke ipa chiko sha nam thapna la. No ye itha mo ikamla. Ike te pai ko ispo na na cha. Oi. Kya ke ishi nga ke le. Ona ke pi. Ona ke ake ishi nga ke lo. Ifo Qhüsheni qo jana cha. Ke ti le akula khan ke voi ba ake oto ne shiva na cha. O janye ve. O janye. Ke ti. Ile ti la akula khive puchpo. Ito na na cha. Kushok mo la ki to na ke we. Akashala wani. Kaba na nge ithena ndana alak tsumil khenge. Ike nye ve.